Keras ya. Eits. Eits, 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 eits. Eits, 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 eits. Cari lagi. Ini kafe kulit pasti, Dik. Oh, pegai. Anu te mita rangam. Ini kan ngau. Buat pas itu, Kak. Ini rangam. Asi lelo rangam. Ini pada apa bakal. Benar, benar. Aku di taman. Gora, gora dapat. Kuku wekes jadi. Ini kan kata gau pasti ba penong seliti. Ini kan apa sih? Ita maing ge? De, ita maing ho'o. Ita ho'o, lelo ho'o. Gitu. Ita. Asa. Musik. Ita kole himbun. Itu kong gitu dah, namanya. Oh, lelo rum gaga. Ino. Oh, neta taruh ha. Sina mai masalah baju. Enak baik. Enak baik. Enak. Sekolah masuk. Sakit. Sarat. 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 Iya. Aduh, apa tuh? Kan apa ya? Oh, tadi. Baik deko yun baik. Tangan tulang ya. Wala na toe, ngo yang dalam gitu, bang. Kong aku mikir. Boleh kan, lasi apa? Tokon. Kamu rumput ya? Ama babu. Kita apa? Sira. Apa masa garu? Oh, saya garu kan. Itu masa rukus. Sama rukus aku sih. Salah tuh. Merogo kole ga sabulu. Enak. Dion vanai, dion rogo. Musuh ke yang salah, oh, pasti, Bu. Apa ini? Besek. Baik. Baik, iya, coba gitu. Baik, baik. Bon burrito bae. Masalah lan ga lempok vati virus. Ben bae nggomi ai ga. Bisa beli bae. Pak, apa? Habis dulu sampai. Hah? Pakai dulu. Kuih lah, petang. Beli yuk, apa? Kami cerita mengenai apa strom sen. Gokit aga ada. Masa tahu apa? Apa? Obat. Oh, bantu. Oke, dah, apa? Pilih kita kerja. Oke kat le ulun, pa. Ela kita kelima tadi selalu. Iya, kalau gitu. Tapi pande tahu. Iter mata. Apa? Nah. Tuh emang, gua gini murah. Ikan. Tuna. Buka. Terakhir lagi ya, pas itu tidak pertama sih. Coba sambal batari ubi. Tanah-tanah orang, orang yang apa, yang ikut tanah. Iya, barang pun. Minta apa tuh, mau apa, Bu? Jarang aku kole kali ini. Paling ya, mau tetap masak, aku pake sos lempok, ya. Mata bibo. Bola. Nana, nana. Ngo pande epang nenu. Mai pake deko. Lupa gitu, lau daku bo deko kecai. Wih. Iya. Lau tibu mes. Iya, tadi. Opa dorong haju. Ila kita tak kewain. Kita kewain lah, ko. Wih, pakai, Bu. Pakai, Bu. Pujut kole gila, tapi ya. Enggak ada kau mana te pujut go. Ina itu main, itu tak main kanang. Dekong, oh. Jahat. Pakai, eh. Nanti ya. Dami memang itu kesari luar. Emang kok gawele sa? Kau yang banyak berlaku, ada doa sehat lah. Makan koe. Kita bala, kita suar koe. Bora tado penolong ni. Dami manga baru toko, eme kabe pake. Bo ne itu tang saung patu, saung biko, saung mento. Nang kita tu. Saung biko kole enak, e. Anggelian je enak. Rentem, rentem, merah ya, rentem, rentem. Ko bolang ko di galana. Murah kan ba one lodo. Bolang ko ke epa. Apa ni barang? Ai, bu pengen go. Nah, di situ. Gue tadi kan, biasa lah, Bill House tuh. Kan nggak tahu. Nah, di situ. Dah, salah mila cut tinggal yo. Ngo ba itu asli tu? Paling kok kacun ya, cuma bolang kuning kacun ini. Ini kami. Oh, taibun. Itu goreng nana kabe apa hio to? Itu aku itu ya. Nah, berapa kali? Ana na taba. Na lego. Oh. Apa? Sina bata halo. Na te goreng na piri ya. Oh, Opi. Etang gini na selama si ikli. Ano yung sa kole e? Belum gue biasa kok masak gitu. Asis. Tongko. Yan ba toko di sini. Masuk ke daging tuh, kalau buat cara betina, Pak. Panang terus. Masuk toko pake. Tukar. Jangan boleh salah. Ini kenapa? Lucu. Terima. Oh, terima. Lagi rente di. Kulit dia kangkang.